Gaze the stars and seek your... Your team is banning. My fists are unflinching. The enemy is banning. Muscle of iron. Your team is picking. For honor. The enemy is picking. Kill all at once. My magic flows. Zero. The strongest ninja has arrived. You got a good taste. The enemy is picking. I love the smell of gunpowder in the morning. Your team is picking. Sancho. The enemy is picking. Kindness is the surest path to ruination. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Yeah, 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 yeah. इधर से एंट्री है। सामने से। सामने से गेट खुलता है। गेट नहीं लगता है, गेट नहीं है, उधर खुलता है। हाँ। Rubbing a powerful is a gift by मैं दिखा देगा आपको। वो अंदर ले जाना, पूरा खुलता है। खुलता है। इधर होगा आपका। Make myself First blood. हाँ? क्या? पानी, पानी होना। पानी पीना है? पीना नहीं, जरा फूल को लगाना। पानी इस तरफ है भाई, वो देख। वो यहीं पे, यहीं पे। वो जो कोनी तरफ चला जा। बहुत है, नल है क्या? ये है। हाँ, हाँ, यही तरफ है। इस तरफ चला जाओ भाई, पानी पे। ये इधर आ जाओ। वो जो साइड तरफ चला जाओ। हाँ, वही। Double kill. An ally has been slain. Sorry. ओए। इधर बैठूं? ओके। Initiate retreat. Enemy onslaught. An ally... Our base is under attack. Initiate retreat. Our base is under attack. Even stronger. Our base is under attack. An enemy has been slain. 雨の羽ば Shut down. Initiate retreat. Launch attack. Initiate retreat. Legendary. Triple kill. Well played. Our base is under attack. To make myself Defeat.